لوکل ہری گار، ہری گار ریکارڈ بھاری، ہری گار ریکارڈ بھاری۔ یہ چلا ہری گار 400، ہری گار 400۔ ہاف ریٹ، ہاف ریٹ، ہاف ریٹ۔ او چلا ہری گار وٹانا، ہری گار وٹانا، ہری گار وٹانا۔ او چلا ہری گار، ہری گار، ہری گار، ہری گار، ہری گار۔ کیا چل رہا ہے شملہ مرچ کا ریٹ؟ 400 روپیہ۔ 400 پہ کتنے کلو کا رہتا ہے؟ 10 کلو۔ 10 کلو۔ 10 کلو کا۔ کیسے ہے مارکیٹ آج کی؟ آج ہے ایک ایوریج میں۔ ہاں، لوکل ہری گار، لوکل ہری گار، لوکل ہری گار۔ بھاری ہری گار، بھاری ہری گار۔ یہ ان کو تو بھاری برابر۔ یار، ٹماٹر تمہارے کیا ہے؟ ٹماٹر ہمارے کیا لے دیتے ہیں؟ ہو بابا۔ ಮೂರುವರೆ ತಗೋರಿ, ಮೂರುವರೆ 35. 350. ಎಲ್ಲ ಬೇಕಾಗ್ತದೆ ಮೂರುವರೆ. ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಬರೀ 20, ಬರೀ 20, ಬರೀ 20. 350، 350، 350۔ اے بھائی، 200، 200، 200 لے، 200۔ ಮೂರುವರೆ ತಗೋರಿ, ಮೂರುವರೆ, ಮೂರುವರೆ ತಗೋರಿ. ನೋಡ್ರಿ, 350. 200 روپے چالو، بڑے بھائی۔ ಹರಿಗಾರ್ 200, ಹರಿಗಾರ್ 200, ಹರಿಗಾರ್ 200. ಹೆಂಗೆ ಮೂರುವರೆ, ಮೂರುವರೆ, 200 ರೂಪಾಯಿ. ہری گار 350، ہری گار 350۔ او چلا لوکل ہری گار، لوکل ہری گار۔ اے فیوم۔ ہاں، چلا لوکل ہری گار، لوکل ہری گار، لوکل ہری گار۔ ہری گار ಮೂರುವರೆ، ಮೂರುವರೆ بنے۔ ہری گار، ہری گار ಮೂರುವರೆ، ہری گار ಮೂರುವರೆ۔ او چلا لوکل ہری گار، لوکل ہری گار۔ ارے ہری گار والے۔ او چلا ہری گار، ہری گار، ہری گار، ہری گار۔ ہاں، چلا لوکل ہری گار، لوکل ہری گار۔ ہری گار، ہری گار، ہری گار، ہری گار، ہری گار۔ ہاں، یہ ہری گار 400، ہری گار 400، ہری گار۔ ہری گار 400، ہری گار 400، ہری گار۔